na khanti mettā pārena ca, tepi no anurakkhantu arogaye na sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni sattasahassāni duggatiṃ so na gacchanti. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ, sattassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā, saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivāre. Yattha no anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi, rājāto vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā sappurisato vā caṇḍahatthi asami gaggo na kukkuro ahi vicchi kamani sampattipi ajātarassa sukara yā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ brahmacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaraṃ ṭhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Ahaṃ sukhito homi, ahaṃ avero homi, ahaṃ abyāpajjho homi, ahaṃ anīgho homi, ahaṃ sukhī attānaṃ pariharāmi. Dasā sudisā sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. เอาละ ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็คงจะได้ยินได้ฟังทางสถานีวิทยุคลื่น 104 ก็ดี กะเดียวคลื่น 96 เปิ้นก็จะฮับต่อเนาะ อันนี้ก็ถือว่าฟังกันไปตามลำดับ แสดงพระธรรมเทศนาเนอะ เรื่องกำพร้างัวตองผูกถ้วนสี่ ตั้งอกตั้งใจฟังกันเนอะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. So rājā gotaṃ katvā bodhisattāṃ gopālaṃ aharetī ti. สาธโว ดูราสปุริสะทั้งหลาย ทั้งหญิงชายน้อยใหญ่ ผู้มักใฝ่ทางบุญ ศรัทธาหนุนชมชื่นฟังรายการเสียงธรรมก่อนหลับตา พระธรรมเทศนากำพร้างัวตองผูกถ้วนสี่ รายการเสียงธรรมก่อนหลับตา วิทยุรุ่งเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม 104 วัดฝายหิน วิทยุ 96 วัดพระบรมธาตุเจ้าดอย สุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ สองคลื่นพร้อมกันนี่นา ธรรมเทศนากำพร้างัวตองผูกถ้วนสี่น้อมนำมาหื้อต้านตังหลาย ฟังไปต๋ามลำดับนี้นา วันลุนลุงเจ้าเต๊าบาปเศร้า ปาปังยังโกรธังเกียจเกียจกา เจ้าหน่อลาลา เจ้าหน่อลาบ่หายเต้าคะนิ่งหมายตี้ถอยว่าอ้ายเด็กน้อยผู้นี้ฉลาดล้ำตี้นักหนา อันเล่นสะกานั้นเล่า กูเต้าเจ้าห่อใจ๋ควรจะไขโอกาส อ้ายน้อยนาฏเด็กขางัวตั๋วมา เอางัวมาต่อต้าจ๋นกั๋นกว่าข้าแป๊ กั๋นนากั๋นแป๊กั๋นงัวมันกั๋นแต๊ สันใดจักเอาไปมันไปบ่ไหว เป๋นข้าใจ๋ตึงวันหื้อตั๋วมันงัวม้วยม้างบ่ฮู้บ่หื้อดูกกางเหลือลอ เต้าสอปอหยาบจ๊าป้องจักข้าหน่อ ตรงธรรมก็ไขกำไป เร็วรีบหื้ออามาตย์ตั้งต๋า เอาเด็กขามาสู่ยังตี้อยู่ห่อใจ๋ อามาตย์ไหว้ก้มเก้าไหว้เท้าเจ้าห่อจันทร์ รีบเร็ววันไหว้วอง จูงแขนน้องหน่อปุทธาว่า มึงจุ่งมาอย่าจ๊าไปหาเจ้าฟ้าเร็วไว หน่อจอมไตรน้อยนาฏปางัวตั๋วอาจผู้เป๋นปี้ออกจากตี้ศาลา รีบไกลกาไป สู่ยังตี้อยู่ห่อคำ ก็ย่อมือต๋ามก้มเกล้า ไหว้เท้าเจ้าจังไร ส่วนเท้าห่อใจ๋ยดยาวผ่าแผ่นดาว เมืองกาสีก็จะกำดีอ่อนอ้อยว่า ดูรา อ้ายเด็กน้อยปาลา เฮาเล่นหมากสะกานั้นใส่บ่ห่อนได้มันมือ มันเป๋นดังรือนั้นเล่า หื้อเอาปี้เจ้าเป๋นงัวตั๋วต่อตั๋วจ๋นกั๋น เอาตั๋วต่อตั๋วจ๋นกั๋น หื้อได้หันดำแดงตั๋วใดแฮงหลายแล ก็ปาแป๊กั๋นไปแลเจ้าเหอะ แลนาเจ้าเหย เมื่อนั้นเจ้าหน่อตรงธรรมก็ถามเท้าห่อคำยดอาจว่า ข้าแด่ม หาราชะเจ้า ว่ากั๋นงัวข้านาแป๊ เจ้าเท้าตนแก้วห่อใจ๋ จักมีอันใดนั้นใส่เป๋นของไวปันทานาน เป๋นรางวัลหื้อข้าเท้าบาปกาปาลา ก็ใค่จ๋าตอบตอย ว่าดูราอ้ายถอยจังไร กูเท้าห่อใจ๋ยดใหญ่ ของมีพร้อมไขว่เรือนลาย คือจ๊างปางปาย ม้าแก้วม้าสอดแซว และลำเงินตังคำสายซอย แหวนใส่ก้อยธรรมรงค์ กูจักปงบ่ไว้ตังปราสาทใหญ่และเวียงใจ๋ มึงเอาไป เสี่ยงขาด อย่าได้หื้อรอดมาเหลือหลาย เท้าสอปอยดอาจได้โอกาสกิริยาบอกหน่อปุทธาหื้อฮู้ ว่าหื้อเอางัวมาสู่จ๋นกั๋นว่าวันผูกผันยามเจ๊าจุ่งไต่เต้า มาไวกั๋นเท้าห่อใจ๋กล่าวแล้วเจ้าหน่อแก้วทะละท ศพล ก็ปาปี้ตนคืนสู่ในตี้อยู่ศาลาแล้วเศร้าสายังจอด หิวฮอดหายหนีสองบุญมีปี้น้องก็นอนอยู่ห้องริมประตู๋ใจ๋ มีหันแลนาส่วนเท้าบุรีบาปกากั๋นเจ้าหน่อบุรา หนีไปก็จะใค่บอกเล่าหื้อเสนาเก๊าผู้ใหญ่อันใส่ไว้ตังต๋า ว่าหื้อเป่าประจามวลหมู่ได้พะหมู่ต๋ามอี ว่าใผมีงัวดีองอาจอุสุภาราชเจียงคาน มีของงานอาจกาได้ อย่าได้จ๊านำไปสู่ก๋างเวียงใจ๋ พวกเจ้าพญาเจ้าหอจันทร์ได้ปงปันอาชญาว่าผู้ใดนาคืนขัดบ่ได้ปฏิบัติแล้วโสด จักมีโต้ษเถิงตั๋วจักตัดหัวเสียบไม้เอาตังไว้ ตี้ประตู๋ หื้อคนดูตวนนา อันว่าเสนากาก็เป่าฮ้องไปทั่วห้องราชธานีหื้อเจ้าบุรีน้อยใหญ่ได้ฮู้ไขว่จุคนก็มีหันแลนา กั๋นวันลุนมาลุงเจ๊าคนหนุ่มเฒ่ายิ่งใจ๋กั๋นอยู่ยายยายพับขอกตังบ้านนอกในเมืองตังนั้นเนืองมาสู่ ในที่อยู่เวียงชัย จุงงัวไปหลายหลักหมื่นตัว หากเป็นไม้ ต่างแรงหลายใจช้า มักต่อต้าผจญ อุ้มต่อจนบาปสู เขายาวอยู่ปูนกัว จับลางตัวองอาจ เป็นงัวอุสุภราชสูงใหญ่ มีแห่งใจ สามาน ลางตัวมีงานอาจ กาแห่งดังช้างป่าดงลี ลางตัวมีเขาเหลี่ยม ดังคนเหลี่ยมแต่งแผง อาจจักแต่งเสียบใส่ เจ็บปวดไข้เถิงตาย คนหญิงชายมวลหมู่ อันเข้ามาสู่บุรี ต่างยัดยีอดเอา เต็มทั่วเต้าเวียงชัย สนามในใหญ่กว้าง ดังจักแตกม้างแผ่ตา ไหลกันมาอยู่ ตาพ่องัวกาจนกัน เมินนานหันสักเดือ บ่มันเจือนั้นมี บ่มันเจือนั้นมี เจ้าบุรีใหญ่น้อย ต่างกล่าวต้อยจากกัน เสียงเนืองนั้น สาวสาวสนั่น เดาแดนไกล ก็มีหันแลนา ที่นี้จักสั่งวันนาจะฮอด เถิงเจ้าน้อยยอดกำพร้า กันเจ้าฟ้าหอคำ ได้ไขกำกล่าวจี้ ว่าวันพูกนี้นายามเจ้า หือปางหัวเจ้ามาไว เข้าสู่เวียงชัยอย่าช้า เพื่อต่อต้าชนกัน ดังไขปันกล่าวแล้ว ส่วนเจ้าหนอแก้วบุญนะ ก็บอกพาตาพี่เจ้า ลูกบ่เศร้างัวตอง หือหู้ทัดทองแจ้งทีว่า ดูลาเจ้าพี่เหย กำพร้าตนเจ้าฟ้าทรงเมือง ยัดสะเรืององอาจ ได้โอกาสขี่ยา แต่วันวานั้นเล่าว่า พี่เจ้าไปผาบสู่กับงัวมวลหมู่นั้นใส่ จัดนับได้หมื่นตัว พี่จักกัวสถาน หรือผ่านยานลองจา งัวเขางามกำพร้า ก็ตอบว่ากำไปว่า ดูลายใส่ใจเหยน้องเนา พี่หากหู้เก้าเป็นหมายว่า เท้าพี่พาย หยาบจ้าปองจักคาเลารา ส่วนใดจาก็แล้ว ขอน้องแก้วอย่ากัว จนนาตัวต่อตัวนั้นใส่ อาจปราบได้ดีหลีหนอ มุนีหนุ่มเนา ฟังพี่เจ้าไขปัน ก็มีใจมันชื่นช้อย ก็พาพี่ยอดซอย ไปสู่ในที่อยู่เวียงชัย พดเข้าไปบ่จ้า ที่สนามหญ้าใหญ่กว้าง คนมากอ่างหลวงหลาย นั่งยอดยายทับหอกัน เขาหันนะ หนอพุทธา ตังพาตาพี่เจ้าบุญ บ่เศร้างัวตอง ต่างจะปองกล่าวถอย ว่าเจ้าอ่อนอ้อยเจยราม สั่งว่างามหลายแลพอที่แท้จันตา ตังเทวดาบนฟ้า มาสู่โลกราจุมโป บนอินดูหนอเนา พญาเจ้าหอคำ สั่งใจดำหยาบจ้าปองจักคาเป็นพี กำสั่งมีนั้นเล่าว่า เฮาบ่ฮู้เก้าปางหลัง เท้าตาปางยอดอาจ เจ้าผาสาดผาควาง บ่สะบ่วางปงปล่อย ซ้ำกล่าวถอยไขปัน เอางัวจนกันนั้นใส่ เฮาจักได้เล็งดู นั่งพอดูสีจันว่างัว ตัวนั้นทัดทองเขาเป็นต้อง มาบมาบแสงวาบวาบต่อตา บ่ลังอินตาเจ้าฟ้ากับเวทนา เป็นงัวจิงมีตัวงามองอาจ หรือยักษ์ห้าวหาดใจหาน อยู่ดงดานป่าไม้กับเวทได้ ตนตัวยังจะเป็นยังงัวตัวผู้ มาผาบสู้ต่อจนเข้าผจญตุงัว เท้าผาบาตนผาบดาวปาลา เจ้าประจาใหญ่น้อยต่างกล่าวถอยจากกัน เสียงเนืองนั้นอดเอา ตั้งตัวเต้าสนามหลวงก็มีหันแลนา เมื่อนั้นเท้าปาปังตนห้าวหาด ก็ลงผาสาดหอใจ โยธาในแวดล้อม แห่แหนออมเป็นบริวาร แคล้วขี่ช้างสารองอาจ เฉพาะหน้าไปสู่ในที่อยู่สนามหลวง คนปันปวงหนุ่มเฒ่าหันเท้าเจ้าหอจันทร์ ก็พากันบ่จ้า ไหวเจ้าฟ้ายศอาจบ่ได้ขาดเสียคนใด กันจั้งใจไปสู่ในที่อยู่กลางสนาม เข้าสู่ผาเมียนจอดตนเต้ายอดกาสีก็ลงหัตถีตั๋วอาจยกย้ายบาทไกลกรา นั่งอาสนะแต้นแก้วอันผ่องแผ้วเรืองงาม โยธารามอยู่เฝ้าแวดล้อมเจ้าจุปายก็มีหันแล นา ตี้นั้นตนเต้าเจ้าอาปาปังก็หันยังหนอพุทธังน้อยนาฏกับงัวตั๋วอาจคนใส ก็จะกำไปกล่าวตอยว่าอายเด็กน้อยปาลา เมืองนี่นาบ่จ้าจักได้เป็นคาของกู เมืองจุงอยู่ เมืองจุงดูจันทีหือแจ้งตี้เต็มตา กันเต้าปาลากล่าวแล้วเสนาแก้วเตรียมใจก็ปล่อยงัวไปบ่จ้าเฉพาะนาเมือสู่ยังตี้อยู่งัวตอง งัวตังสองนั้นเล่าตังแล่นเข้าจนกันต่างพันพาย ต่างพัดผ่านปราบสัว บ่หอนหูกัวตายต่างมีเขาคมคายใจจ้า งัวกำพร้าตั๋วอาจก็ขวิดขวาดงัวเต้า ล้มเต้านอนหงายเลือดเป็นสายหยาดย้อย คนใหญ่น้อยเล็งหันก็ตบมือกันสนั่นกอง โห่ฮ้องลั่นลาเต็มสนาม ว่างัวจายลามหน่อเนา แป้งัวเต้าเจ้าบุรีบุญเจ้ามีหลายแหล่ จึงป่าแป้หันมาเจ้าพระลามวลหมู่ต่างกล่าวอุจจากัน เสียงเนือนนันเศร้าเศร้าส่วนเต้าเจ้าห่อใจก็มีใจสะท้าน กันงัวตั๋วก้านนั้นโส ดเต้าซ้ำโขดเครื่องขี่ ก็ไขว่าตีโอกาสหืออามาตย์โยธาปล่อยงัวมาแถมเล่างัวเต้าเจ้าสองตั๋วหกแล่นหัวลู่ลอจนงัวเจ้าหนอดถ้าโรงยานงัวเจียงคานบ่จ้า ก็จนงัวเจ้าฟ้าห่อใจ เลือดแดงไหลย้อยหยาด งัวเต้าเจ้าราชเทิงตายเต้าผีพายใจถอย ก็กล่าวถอยกิยาหื้อโยธามวลหมู่อันเฝ้าอยู่ยายยาย ปล่อยงัวไปอย่าจ้างัวเจ้าฟ้าสี่ตั๋ว เขาบนหัวสองปางเหลี่ยมสว่างว่างมาบมาบดังปายดาบเทียนกรา แล่นเฉพาะนามาหางัวหน่อพุทธาน้อยนาฏ ก็ขวิดงัวเต้าราชตังสี่ล้มตายตี้กลางสนาม คนหลายหลามหนุ่มเฒ่าหันงัวเต้าเจ้าเป็นผี ต่างก็ยินดีโห่ฮ้องยกมือซองเนืองนัน เต้าห่อจันบาปใบ ซ้ำโขดไม่ปานไฟ ฮ้องเอินไปบ่จ้าว่าหื้อปล่อยงัวกา ปาลางัวเต้านั้นมาแปดตั๋ว ปูนดีกัวแต่ใส ตั๋วลำใหญ่ชะกัน แล่นเร็วปันมาสูง จนงัวตองอยู่บัดเดียว ต่างตั๋วเร็วเข้าผาบจนขนาบจุปาย งัวหน่อมุนีนายตั๋วอาจก็บ่ขยาดเกรงกลัว ขวิดงัวแปดตั๋วตันเจ้าหื้อล้มเต้าลงนอน ตายเมื่อมอนตังแปดแล้วเต้นแวดไปมา ส่วนเต้าปาลาบาปเศร้า กันงัวเต้าเจ้าตายหนีจ้ำ ซ้ำเครื่องขี่ไม่มา โขดขนาดปานไฟ ก็บอกเสนาในมวลหมู่ อันเฝ้าอยู่เป็นจู ว่าหื้อหมู่สูอย่าจ้า รีบปล่อยงัวกาแล้วปัน 16 ตั๋วมาไวว่องแท้ แล่นออกจ้องคงขัง มาหายังงัวกำพร้า แวดล้อมนาว่าจุปาย แล้วพันพายเข้าผาบ ขวิดขนาบต่อจน งัวทศพลหันหลากว่ามีงัวมากลายลาม ก็บ่เข่งคามและยาน บ่สะตันสันใด เต้าจนไปจะใจ งัวเต้าไทย 16 ตั๋ว ปากันกัวแล่นกว่า เข้าสู่ป่าดงรี หากแล่นหนีบ่ยั้ง ปกหางตังหายไป เต้าห่อใจใจอย่าปองขนาบ เคขาหมายคาหน่อพุทธานั้นใส ซ้ำโขดไม่หลายเหลือ เป็นดังเสือโคร่งแผ่วอันเจ็บแล้วก็หนีตาย หรือดังแตนต่อลายซากไฟ เต้าจังไรบาปเศร้าใจ ไม่เอาโกรธา มีแก่นตาเลือบเหลือก หันยังเหงือกเขียวฟัน แล้วไขปันโอกาสหื้อโยธา โยธาอาจตังหลาย รีบพันผายอย่าจ้า ปล่อยงัวกาตัวกาเร็วไว งัวเต้าเจ้าห่อใจบาปใบ นับอ่านได้ว่า 32 ตัว ย่อมเป็นงัวอุสุภาราช ตัวห้าวหาดใจหาน อันจำนานป่าแป้ บ่ห่อนฮู้ถอยหนี มีแรงดีบ่ไร มาแวดไฟจุประการ ต่างใจมานจักคายังงัวกำพร้าเขาตอง ปากันนาปองขา ขวิดขวาด ต่วนงัวเจ้าน้อยนาดนูนีก็แปลงใจดีไว้มาน บ่หวั่นไหวสันใด ก็แกว่งเข้าไปจุด่าน บ่สะท้านกลัวตาย งัวตายผีพาย 32 ตัว ต่างก็กลัวเจ็บกว่า ก็แล่นเข้าป่าหายหนี ก็มีหันและนา อันว่าเต้าบุรีหยาบจ้า ปองจักคา ปองจักคาหน่อทะรงธรรม ป้อยใจดำกำเศร้า กันงัวหน่อพระเจ้าป่าแป้ ซ้ำโขดหลายแหล่ดำมัว เหงื่อตามตัวอาบนา ก็เอินกว่าไข จะบอกโยธามวลหมู่ หื้อปล่อยงัวมาสู่เร็วไว โยธาในใหญ่น้อย ก็รีบปล่อยยังงัว 64 ตัวแล่นออกมาภายนอก สะสู้สะสน หมายจักจนและคา หื้องัวกำพร้าวางวาย งัวหน่อมุนีนายนั้นใส ฤทธิใจสามารถ มีแรงปานดังจ้างเจ็ดตัวอ่างเป็นตะลา ก็ขวิดมาซ้ายขวาบ่ขาด งัวเต้าราช 64 ตัว ปากันกลัวหลายแหล่ ปกหางแผ่จี้ฟ้า แล่นเข้าป่าดงนา แล้วหายตากว่าจอย ก็มีหันและนา ส่วนอันว่าเท้าหอจันทร์ ก็ฮู้และหันทวนทีว่างัว 64 ตัวตน อันต่อจนป้ายก้าน ได้สถานแล่นหนี เท้าบุรีหยาบจ้า อันปองคาจายยอดซอย ก็บ่วางปล่อยสันใด ซ้ำมีใจ โขดไม่เป็นดังไฟไตลอน ตีอกตนถาดถาด ก็งาดเขียวงาดงาดปูนกลัว เอามือกุมหัวแล้วฮ้อง สนั่นกองเดินดาน ว่าได้กุมารเด็กน้อย เจื้อจาดถอยเครื่องแขน กูจักปองเว้นบ่ขาด 500 จาดเป็นหมาย กันมึงตายมูกหมู่ กูก็อยู่สะเวยสี กันกูตายหนีม้วยมอด มึงก็ได้เป็นยอดสัพพัญญู มึงกับกูนี้ใส บ่อาจอยู่ได้ร่วมโลก เหตุจักทุกข์โศกเครื่องขี จักต้องหนีกราภาค หนีละจากกันไป กันเต้าห่อใจกล่าวแล้ว ก็บอกเสนาแก้วกูผู้แกวน ว่าจุงปล่อยงัวแล่นมาไว กันเสนาในปล่อยงัวออก จากที่ข้อคงขัง งัวเท้าตาปังบาปใบ นับอ่านได้หลายหลากว่า 128 ตัวหากเป็นหมาย ก็เขาคมควายใจจ้า ดังดาบกาสาลีกันใจ ต่างก็เลี้ยวไวกาแกวน หกรีบแล่นพายพัน ฮ้องโอดโอกันเป็นหมู่ แล่นสะสู่สะสน โกลาหลอันใหญ่ แวดงัวเจ้าไว้จุปาย เต้าใจหมายจักคา หื้อความนาเป็นผี งัวตัวหน่อมุนีเจืองเจ้า กันงัวเท้าเจ้าบาปเศร้าแวดไฟ ก็ขวิดไล่ไปมา ถูกหูตาวะวะวะวาก เลือดแดงหากลามไหล มันตกใจสะดวง แล่นฝุ่นฟุ้งสะสู้สะสน เข้าไพรสณฑ์ดันป่า ลับตากว่าหายไป ก็มีหันและนา เมื่อนั้นเท้าหาวหาดกาสี กันงัวตนหนีบ่าปายก้าน ก็โขดเสียงทานปูนกลัว เยียะไข้หัวแล้วร้องไห้อยู่จะใจไปมา ก็บอกเสนาหนุ่มเนาว่าอยู่ภายเฝ้า ยันอยู่ภายเฝ้าใหญ่ ว่าจุงเร็วไป อย่าจ้า ปล่อยงัวตัวกาอุสุภาราช เป็นตัวอาจเป็นหมาย งัวตังหลายนั้นเล่า ตัวใหญ่เต้าเสมอกัน แล่นผันผัน แล่นผัดผันเปียงนา หมายจักฆ่างัวหน่อพุทธา เลี้ยงกันมาลุมเล้า วางแวดเฝ้า อ้อมตัวตน ปากันจนไว้วาด ส่วนงัวเต้าจัว ส่วนงัวตัวอาจเขาตอง ผู้ทัดตองใจจ้า เอาเขาคมกาพัดผัน แกว่งเร็ววันไปจอด คมเขาสอดปักแตง เลือดไหลแดงหลังย้อย ไหลเป็นถ้อยเป็นสาย เหม็นคาวหลายละคง ขี้หาฟุ้งเป็นกอง ย้อนงัวเขาตองขวิดไล่ งัวเต้ายศใหญ่บุรี ลวดป้ายหนีบ่อยู่ แล่นเข้าสู่ดงไพร หายตาไปกว่าจอย ก็มีหันและนา นิติตังขีญา สังวันนานาวิเศษ จาห้องเหตุโก นะโรหะ กำพร้างัวเขาตอง ผูกถ้วนสี่ ก็บังคมสมเร็จเสด็จเสียเต้าอี้ก่อนแล บรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่ได้ฟังน้ำฟังธรรม รายการเสียงธรรมก่อนหลับตา ประจำเมื่อค่ำยามคืนของวันที่ 11 เป็นวันโกน วันพูกนี้ก็เป็นวันศีล เป็นวันพระ หมู่เฮาเหล่าเจ้าข้าก็คงจะได้ไปวัดไปวา ค่ำคืนนี้เทศนาธรรมเรื่องกำพร้างัวตอง เกี่ยวกับอปอยงัวมาจนเนาะ งัวกำพร้างัวตองก็ขวิดตายหกตัว แปดตัว 16 ตัว 32 ตัว เรื่อยๆ จนบ่ฮู้จักกี่ตัว ร้อยร้อยปลายก็ตายหมด ญาติโยมเอ๋ย อันเนี้ยคนมันขี้โขด ขี้เกียจ มักขม ตากลม มักลาบเนาะ ตามาบ มักลูกกุย อย่างที่เปิ้นว่านั่นน่ะ ก็ฟังกันไป ญาติโยม ยังมีแถม 14 ผูก ก็ยังแถม 10 ผูกนะ ญาติโยม ฟังกันไป ค่ำคืนวันนี้เป็นวันโกนด้วยเนาะ บางท่านก็ฟังทางวิทยุ บางท่านก็ฟังทางเฟซเนาะ ฟังกันไป น้ำธรรมคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ อาตมาภาพก็รังสรรค์เลือกสรรเอาสิ่งที่ดี ที่เป็นมงคลมาอู้เอิ้นเจริญปอนหื้อบรรดาญาติโยม พูกนี้วันศีลกิ๋นตานเอาไว้ เพื่อเป็นบุญได้ปกห่มยังตั๋ว ทำบุญไว้แล้วบ่ต้องไปกั๋ว มืดบอดเมามัว จักได้เปล่งแจ้ง สั่งสมบุญไปเอาไว้เติ่มแท่ง หื้อมีพลังแฮงมากล้น บาปบุญตี้มี ตึงหนีบ่ป๊น เพราะเริ่มจากต้นมีมา ใผสร้างบุญไว้เป๋นวาสนา ผลบุญนำปา มาจ้วยเติ่มตุ้ม ทำบาปเป๋นผล จึงดนมาคุ้ม จึงดนมาลุ่ม หื้อได้ฮ้อนรุ่มจาตินี้ ล้างบาปหื้อสูญ บุญจักจ้วยจี้ หนีไก๋จากห้องอบาย บุญบาปหยาบจ๊า นั้นบ่ามีขาย ใค่สุขสำบาย ฮอดเถิงปายหน้า สั่งสมบุญ เติ่มหนุนไว้ถ้า อย่าห่างวัดวาหนีละ หื้อเจื้อกำสอนบวรกำพระ ประพฤติตนหื้อถูกตาง ถ้าใจ๋คิดฮ้ายบุญเก่าจักจ๋าง หื้อป๋งป่อยวาง สร้างบุญเติ่มตุ้ม สร้างบุญเติ่มตุ้ม อันนี้ท่านกล่าวเอาไว้ ก็ก้อนไกลเอามาสาธกยกคือบรรดาญาติโยมได้ฟังนะ แต่งซ่อมบุปผามาลาดอกไม้ เป๋นข้าวก้อนไกลกับไหว้สารสา จิตใจ๋เพียบพร้อมนอบน้อมหัตถาถึงพระมารดาเลิศกล้าใหญ่กว้าง สืบสายเลือดมากายาแรกสร้าง บ่เกยตูมวางขว้างละ ยกย่องนับถือท่านคือแม่พระสละหื้อได้ ตังมวลเริ่มแต่ต้อง ลองกึ๊ดย้อนหวน ลูกโปรดทบทวนสมควรยกย่อง เก้าเดือนในต๊อง ผูกพันเกี่ยวข้องใจ๋แม่ หมายปองภูมิฟัก วันเกิดนั้นหนาแม่จ๋าเอ่ยเกยตัก ว่าฮักลูกด้วยจีวี แม่เคียงคู่ชิด บ่กึ๊ดหลีกหนี ปกป้องคนดี บ่หนีจากหน้า เลือดจากอกแม่ เผื่อแผ่รอท่า เป๋นน้ำนมมาหล่อหด ลูกได้ยนยินดื่มกิ๋นแทนทด เป๋นยศน้ำหื้อเติบโต แม่ยุงและหิ้นบินมาโฉบโผ ร้องไห้เยโยแม่โอออบหุ้ม ยามเมื่อลูกหนาวแม่ปาวเปิบอุ้ม มดบ่หื้อรุมสุข ซุ่มคบ ป้อจะเริญวัย ใหญ่หน้าไขว้คบหวังจบ ส่งหื้อห้ำเฮียน เสื้อผ้าแม่ซื้อ เครื่องมือขีดเขียน ส่งหื้อภาคเพียรจนเขียนอ่านได้ กอไก่ กอกา ขอคะ ขอขา สระอิ สระอี สำเร็จการได้งาม มีใกล้ไก่ใกล้ ส่งลูกไปห้ำเฮียนฮู้ จบปริญญาตรีโทเอกวิชา ส่งยู้ หื้อได้เป็นผู้เป็นคน หื้อเป็นมนุษย์ หากู้เกียมไว้ บ่ได้ถอยหน สร้างฐานะบนกุศลแม่หื้อ มีครอบครัว มีครอบมีครัว เอาตั๋วพ่อยื้อปลุกปั่น ด้วยมือแม่แต๊ หวังลูกได้ดี บ่มีข้อแม้ ดังได้กล่าวแก้ไขมา บุญคุณแม่นี้มีมากหนำหนา เกินพระสุธาว่าหนาแผ่กว้าง ใหญ่กว่าสมุทรตี้สุดขอบข้าง ลูกต้องหาตางแทนทด หื้อได้เลี้ยงใจ๋ไว้สาประนด ต๋ามบทถูกต้องตอบแตน สร้างความดีไว้ด้วยใจ๋หวงแหน เปื้อมาทดแตน แตนคุณแม่เจ้า เลี้ยงก๋ายท่านหนา หื้อป๋า หื้อเข้า เปิ้นเฮามากล้น ท่านจากเป็นผีก็หนีบ่ป๊น เซาะหาดั้นด้นทำบุญ ทำบุญหยาดน้ำกิ๋นตานหลวงหลาย จักได้สบาย เกิดสุขไปหน้า เข้าตอกบานกิ๋นตานเถิง เป็นการรำลึกนึกถึงเป็น เปิ้นหนุน เรียกว่าแตนคุณบุญแม่ถูกต้อง มีจื้อมีเสียงเลื่องลือกึกก้อง ยกแม่ขึ้นยองเทิดไว้ จื้อว่ายกยอมารดาหนอดไท้ เฮือเมื่อโอกาสได้มาเยือน ข้าวห้ำวันนี้ใค่ชี้บอกเตือน ลูกอย่าแชเชือนลืมเรือนแม่ได้ กตัญญูตาพระองค์ตรัสไว้ เป็นตางวิไลเลิศล้ำ หากลูกคนใดทำใจ๋แม่จ้ำ เป็นกรรมเป็นเวรตอบซ้ายโตยตัน วันแม่หื้อพร้อมนอบน้อมตั้วกั๋น ยกหื้อเป็นวันฮับขวัญแม่เจ้า หื้อแม่ได้หายคลายความโศกเศร้า ลำบากกับเฮามากนัก สิบนิ้วประนมก้มกราบด้วยพัก ประจักษ์ใสแจ้งธรรมดี ข้าววาทีเต้าอี้ก่อนและนายเหย ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย บ่เต้าแต่นั้นท่านก็กล่าวว่า 12 สิงหาจักมาถึงฮอดแล้ว ว่าวันแม่ตนแก้วลูกน้อมไหว้สา คุณแม่นี้ยิ่ง ใหญ่นักใหญ่หนา เอาพระสุธามาบวกฟ้ากว้าง มหาสมุทรลึกสุดเอกอ้าง บ่เต้าใจ๋นางแม่ไท้ ลำบากยากจนแม่ทนเซาะไซ้ เบื้องหลังเพื่อหวังลูกได้เจยบาน ฮักในโลกนี้ตี้แสนไพ ศาล หาไหนบ่ปานฮักของแม่เจ้า ฮักของแม่เจ้า ท่านสาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังน้ำธรรมคำสอนแล้ว กึ๊ดจะได้ไขว้ใจ๋เถิง แป๋งใจ๋เถิง วันพูกนี้ ร่วมเป๋นเจ้าภาพกั๋นเตศน์กั๋นธรรมตวยกั๋นเน่อ ก็มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาตี้เปิ้นปู๋จา พระธรรมเตสนาวันพูกนี้ คุณโยมพัชรินทร์ สุขันโท เจียงใหม่ 200 บาท แม่แสงจันทร์ สันทราย 100 บาท แม่จันทร์สม จันทายา ลูกสาวโทรมา โอนมา 200 บาท บ่เต้าแต่นั้น โยมแม่บุญนำ คุณทองเรื่อม บ้านแม่ขาน สะเมิง 100 บาท โยมสิริศิลป์ เดินเด่นชันชัย ป่าเมือด 300 บาท เจริญปอน เจ้า ท่านอาจารย์ เจ้า ยายเปิ้นจะทำบุญเจ้า คุณยายอำพร สิทธิชัยเนาะ เจ้า โอ้ย ยังมาจำได้ เสียงมันถึงเหมือนเปิ้นเนาะ โอ้ย เปิ้นว่า โอ้ย ฟังประจำ จะทำบุญกับตุ๊ลุงเนี่ยอีหรอก อาจารย์เนี่ยอีหรอก เจ้า คราวนี้นี่ใส่จื้อป้อตวยนะเจ้า ป้อตวงคำ ป้อตวง ป้อตวงคำ แม่อำพรเนาะ สิทธิชัย แม่อำพร เจ้า สิทธิชัย เสียงเปิ้นเริ่มเหมือน ต้นขาม สำราญราษฎร์ หมู่ 1 สิทธิชัย เจ้า ร้องต้นขาม ร่วม สำราญราษฎร์ หมู่ 1 ร่วมทำบุญหนึ่ง วันอะหยังก็ วัน วันแม่ วันแม่ 100 บาท เจ้า แล้วก็กฐินซ่อมแซมหลังคา เจ้า กุฏิ 400 บาท เจ้า เป็น 500 เดี๋ยวหนูจะโอนหื้อนะเจ้า เจ้า ได้เลย โมทนาเนอะ บัญชีเดิมนี่นะเจ้า 798 002 002 18 94 เจ้า กรุงไทย เจ้า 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 สวัสดี เจ้า เจ้า เจริญพร เอา เจ้า สวัสดีเจ้า เจ้า ลูกแม่อำพร สิทธิชัย โยมแม่บ้านน้ำแป้ เจ้า ไหว้สาเจ้า รอถึงวัน จะหาโอกาสไปวัดนะเจ้า ได้เลย ได้เลย ก็คนขับรถอยู่ นี่ก็ขับรถไปส่งนั่น ยูมาเด้อ ยูมา ไปตั้งใจไว้หมดแล้ว ว่าจะไปชวนหมู่ไปแล้ว เราชวนเพื่อนชวนฝูงไปโดย เจ้า มีโอกาสก็มาเด้อเจ้า เจ้า ไหว้สา เจ้า เจ้า เจริญพร อ้าว ยายพรร้องวัวแดง เจริญพร อ้าว ยายพรร้องวัวแดง เจริญพร ชัดเจนเนาะวันนี้ เจ้า วันแม่ ยายจะเอาควันมาให้ อ้าว จะ ไปเอายาวเนอะ สอง เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยว ท่องมาหรือยัง ท่องมาแล้ว ว่าไป ยามทารกตกใจร้องไห้จ้า แม่จะมาขับกล่อมหอมเกศา เกศี ให้ดื่มนม เห็นนามโตแสนดี ผู้ปรารถนาดี บอกฝันให้มั่นใจเทิน จบแล้วเนาะ เจ้า เจ้า โมทนา ยายพร เด็กหญิงพรเนาะ 80 ปลายแล้วเนาะ ปีหน้าป่ะ 79 อยู่ เจ้า โมทนา ยายพรเนอะ เจ้า เจริญพร ยายบุ๋ม เจริญพร บ่ตกเจ้า ฮ้อน เหื่อปิ๊เหื่อปังนี่ อัน ฝนตกจะมาอยู่แถวไหนนี่ เออ ฝนตกยังแควนอ่ะ ฝนตกในเวียงเนาะ ก็เดี๋ยวก็แห้งอ่ะ โอ้ ยังแควนกับเพิ่นฮ้อนนี่ เหื่อปิ๊เหื่อปังนี่ เปิดพัดลมซ้ายตัวขวาตัวนี่นี่ เจ้า โมทนาเนอะ เดี๋ยวลายสายคืนเข้ามาเนาะ เจ้า เจริญ วันพูกก็ฮอมมาเนอะ วันพูกฟังรายการเมื่อคืนนะ เจ้า เจริญพร อ้าว แม่ศรีต้นเพิ่งสารพี ไหว้สาเจ้าท่านพระครู โอ้ ธรรมะวันนี้นะ ม่วนเด้อท่านพระครูเนอะ เอาจนจบนะท่านพระครูเนอะ เจ้า วันพูกก็จะเตศน์ธรรม ทุ่มเกิ่งถึง 3 ทุ่มเนาะพูกอะ พระครูว่า เจ้า อ๋อ เจ้า เจ้า แต่อันท่าน เรื่องเก่าเนี่ยค่ะเจ้า เออ เตศน์ธรรมบรรยายวันพูกวันศีลจ้ะ อ๋อ เจ้า เจ้า ฟังเนอะ เจ้า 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 เจริญพร อ้าว แม่ศรีต้นเพิ่งสารพี 0615476539 มีญาติโยมสาธุชนฮอมกันมา คุณยายอำพร สิทธิชัย บ้านร่องต้นขาม เจริญพร เด็กหญิงจันทร์ฟอง เจ้า ฟังอยู่ หลับได้ยิน บ่ได้ยิน บ่ได้ยินชัดเจนกะ เจ้า มันเสียงเยอะ ฝนตกตึงวันกะละปูนอ่ะ ตกกะ เพ่กำลังหายไป 2 วันนี่นี่ ตกกะเปิดน้ำเข็มขนาดนักเดียว น้ำท่วม น้ำท่วมดีกว่าฝนแล้งอีกอ่ะ สบายดีกันทุกคนเนาะ เจ้า สบายดี จะเป็นกำลังใจแม่เนอะ เจ้า เจริญพร เจ้า แม่จันทร์ฟองละออ บ้านปวงดอน อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ที่ไปทานเตียนกันนั่นเนาะ แจ้ห่มน้ำปูอ่ะ เพิ่นว่านะ อนุโมทนากับโยม แม่อำพร ยายอำพร สิทธิชัยเนาะ เจริญพร โอนไปเรียบร้อยแล้วนะเจ้า พระครู พระอาจารย์ เจ้า เจ้า สิทธิชัย ยายอำพร สิทธิชัย บ้านร่องต้นขาม อุทิศหาป้อตวงคำเนาะ บ่ใจ้ บ่ใจ้ ฮะ บ่ใจ้อุทิศหาป้อตวงคำ ป้อตวงคำ แม่อำพร อ๋อ สิทธิชัย ยังมีอยู่ได้หำซาวปีกะฮะ เจ้า 86 กับ 84 แล้วค่ะ เจ้า เจ้า งวดเนี้ยมฮู้ ก็ว่านะเจ้า สาธุ ถ้าได้รางวัลใหญ่ๆ นี่จะตานนักๆ นะเจ้า เจ้า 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 อนุโมทนาสาธุ เจ้า เจ้า เจริญพร แม่ล่า บ้านป่าไผ่ ไปสาเจ้า แม่ล่าฟังนะเจ้า เป็นกำลังใจให้เจ้า เจ้า เจริญพรเนอะ เจ้า อนุโมทนาบุญด้วยนะเจ้า เจ้า เจริญพร อ้าว โยมป้อตวงคำ แม่อำพร สิทธิชัย ร่วมทำบุญกัณฑ์เทศน์ 100 บาท ร่วมกฐิน 400 บาท บ้านร่องต้นขาม สำราญราษฎร์ ก็มีโยมแม่หางดง 100 บาท นงทากำเริดเนาะ บ้านหนองช้างคืน 100 บาท แม่ตุมมา บ้านบวก หางดง เทศน์วันพูกนี้ 100 เนาะ ร่วมทำบุญแถม 200 ป้อประสิทธิ์ชัย แม่สุมาลี กัลยา น้ำเพื่อพระ บ้านโฮง 500 บาท แม่กัลยา สุนินหงส์ บ้าน เปิ้นเดิมเปิ้นอยู่บ้านโฮงเนาะ อยู่แม่ริม ร่วมทำบุญกัณฑ์เทศน์ 200 บาท วันพูกนี้ แล้วก็ไฟฟ้า 300 บาท โยมนากาแฟที่ว่าไปแล้วก็อนุโมทนาเนอะ วันพูกเมื่อคืน ทุ่มเกิ่งถึงสองทุ่ม ถึงสามทุ่มเนอะ ฟังรายการ อาตมาภาพจะแตนเวลาของท่านพระครูศรีพุทธิคุณ อาจารย์มหาไพศาล 104 บ่ได้จัด วันพูกนี้ฟัง 96 เนอะ ทุ่มเกิ่งถึงสามทุ่ม ก็ตั้งใจฟังกัน ช่วงที่อาตมาภาพเทศน์ก็จะโทรศัพท์เข้ามาปู๋จาพระธรรมเทศนาก็ได้ 10 บาท 20 บาท บาท 2 บาท หื้อมันได้ปัจจัยบำรุงสถานีเฮาเยอะๆ นักๆ หลายๆ อาตมาภาพก็ทำเหมือนกันเนอะ วันนี้สมสมัยได้เวลา จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ขอเจริญพร